E alura, só ché amò öna ólta, va domande ol permèss per indà dét in de le òste cà, va domande scüsa amò öna ólta, perché gó demurà per fà ol video. Sta stimana gó truà öna persuna che la sculta i mé video, alura la m'à dicc: "Ma nera, te gh'é mia pö facc i video, só dré che spète." Gó dicc: "Ah, per ancö che per chèsto, ma perché lé 'l tép, ol dé passa e sa fa pö nigót." E alura gó dicc, gó domandàt scüse, perché alura chèla persuna lé la m'à dicc: "Forse té te rèste mia tant cuntéta, te gh'é mia tant animo de fà i video, perché forse l'è perché gh'è póche visualizasiù o ergót isséta, ma l'è tant bèl." Alura la persuna la m'à dicc: "Fèrmes mia, perché te sé stada brava, perché te gh'é fat anca ol liber, che l'è öna roba bèla per mantègn ol nòst bergamasch, ma ol parlà, parlà l'è la manera püssé amò, perché alura sa parla, e alura sa fa ègn in mènt i paròle, sa le pèrd mia, i rèsta gravade, alura le persune che i capìs, che pias a parlà, a ólte, che l'è ön pó che i parla mia, i pöl scultà: ah, la gh'à parlà chèl assunto, la gh'à lüminà chèla paròla là, che l'era tant che sa la parlàa mia." E alura la fa ègn in mènt, alura l'è öna de le mèi manere per mantègn la nòsta lèngua. E alura ringrasie chèla persuna, ga fó mia la nòm, perché la m'à domandàt de mia fàga la nòm, ma che ga pias ön gran tant. E töcc óter che m'ascultì, che va pias, che scriì, che ma dì apoio de chèl che mé fó, sèmpie come mé isséta, l'è mia ste grande robe, ma l'è chèl che mé só buna de fà. E dì che alura sta stimana parlàm ü bris assura a la pulìtica, alura che sóm dré a rià arènt al dé de catà fò i nòst sindaco, né, i nòst prefeito, i nòst veriador, chi ma representa, che i cate fò alura de mètes, né, de zà ch'i sa mèt lé per cumandà, ch'i cumande de la mèi manera, alura che aghe sö chèl mèi per cada municipio, perché só che gh'è persune de óter municipio chi m'ascolta. E alura, perché ol tép de adès, alura sa sa che l'è tant difìcil. Só mia se nóter quanta s'éron giuven, s'éron picèn, gh'éron mia tanta la noson de cosa l'era la pulìtica, ma ma par che l'era mia tant isséta, o gh'era meno comunicasiù, anca perché l'era sura ol radio e i sentìa quanta i passava per le cà. Ma a mé ma par che i sa respetava un pó püssé, né, alura l'era mia tant, sé, pròpi a fas, se ü 'l gh'aria rebaltà, l'óter la rebalta, e isséta l'è mia tant bèl, perché mé pènse che, perché i giuven, che la pulìtica la ga öl, la ga öl issé bé persune che àe, de chi gh'à capacidade de pensà mia per lure, perché mé 'ndó a èss ol prefeito, e perché sa sa che ste agn, bé, agn amò mia de la mé epoca, 'ndré, né, sa sa che gh'era municipio, gh'era persune chi lauràa per nigót, i fàa come tipo un prefeito, e alura mé dighe che adès i ciapa un gran tant, perché mé só gnà quat, ma só ch'i ciapa mais ou menos bé, anca i veriador, mé dighe che gh'era 'n tép là ch'i ciapàa nigót o i ciapàa bé póch, e i fàa ün laoro isséta cun interès che i pòst i sa desinvolvia, per indà atrais de circà che de fà 'ndà inà. E adès alura mé dighe ch'i è tant valorizà, cioè, sa dis che l'è ün laoro anca che bisogna ìga 'na strutura, né, emosional, 'na strutura isséta anca de stüde per fà 'ndà inà, perché adès gh'è tante lege, gh'è tante, püssé, né, i burocrasie. Ma de persune che gh'à la testa buna, né, chi pensa per töcc, chi gh'à mia sul chèl'ambisiù de èss isséta, perché mé öre èss ol prefeito, öre cumandà e fà chèl come öre mé e come fó mé. E chèi che à dét de veriador anca, de fà le lege del municipio, mudà per el mèi, per töcc, alura mia per pensà sul de tirà 'ndré, prefeito 'l gh'à mia fà chèsto, e alura nóter fà un mestér per tiràga el tapét a chèl óter veriador, perché alura disen sö 'l müs töte chèle storie che i sa dis sö, l'è tant trist a ólte de De scultà, perché me pense che chèi giùen che i sculta isé, chi gh'arès òia, né, futuramente de 'ndà dét, forse i gh'à idee bune, i sa desanima, perché me 'é 'n mènt che gh'era 'n tép, alura che go ciapà lé, oramai la politica l'è tance agn che l'è isé, né, ma me par che l'è dré a 'ndà 'n pègio, o perché gh'è pissé comunicasiù, né, perché na olta gh'era mia l'internet, gh'era mia tant, gh'era sul el radio e i santì, né. Ma i passà per le ca anca. Ma a me me par che quando sére picena i passà per le ca, ma i parlà mia mal de ü o de l'óter, i disìa: "Se ulì ma vutì." Alura, né, urì tant, i parlà tant bé, s'ascultà. E me pupà, me 'é 'n mènt che 'l ma disìa a nóter, né, i me fredèi oramai chi vutà, e me sére picena, e alura a olte sére dré a giugà sóta al taul coi santì, e se ascultà chèl che i disìa. E alura dopo quando i 'ndà a ca, alura se gh'ardà al ritracc: "Ma arda chèl lé come l'è gnì fò bèl, Madona!" Nóter se divertìum, né, de ardàga ai santì e fà inculà 'n di parede, töcc, ga lassàum mia fò gna chèsto, gna chèl là che i gnìa a purtài. E alura só che a olte me 'é 'n mènt che gh'è gnit ü, magari bèla tacc lé, per catà fò a chi vutàga, né. E me pupà el gh'à dicc iseta a chèla persuna: "Ah, sé, sé", el gh'à dit, "ai s-cèi lur ga piàs anca a giugà, i a mèt lé, per me i a mèt lé töcc, chèi chi a porta ché i a 'ncòla töcc, per mia fàga diferensa a nissü." E dopo el gh'à dit: "Chèi che vota i 'ndarà a vutàga a chèl chi troa che l'è mèi." E el gh'à dit: "Ma per nóter töcc i gh'à valor, perché i è gnì ché a purtà el santì, l'è riàt ché." E alura el gh'à dit: "A töcc el dà mia de vutàga, ma che sa ga fa mia diferensa a nissü e sa fa mia tö fò." E alura el m'à 'nsegnà a nóter, el disìa: "Ocór mia fàs tö fò, de dì che ta ga vòtet mia a la persuna quanta la è lé, gna se ta sé bèla che ta ga vòtet mia." El disìa: "Perché se sa mia chi che guadègna dopo." El gh'à dit: "E forse dopo ta gh'é de bisògn", el gh'à dit, "perché dopo i è lur che cumanda." E alura el gh'à dit: "Lur chi cumanda, dopo se ta gh'é de bisògn de na roba che ta tóca 'ndà là", el gh'à dit, "ta dianta mia fàs tö fò, che la resta pègio." E el disìa che alura se l'era de fàs tö fò, ocorìa mia scóndes el dé che sa 'à a vutà, e alura 'ndà là de dré de la sta urna, e töt quèl cerimonial che sa pöl mia parlà gna 'nsèma a na persuna, e töt isé, né. E alura el disìa: "Figa mia bröt a nissü, disìga de sé a töcc", e el gh'à dit: "El dé che 'ndì a vutà, catì fò chèl che truì che l'è mèi." Alura me 'é 'n mènt chèle paròle lé de me pupà. E me dighe che de dìga 'n disernimènt, al tép de adès, né, de catà fò pròpio el mèi, né, el mèi che truò. Gh'è persune bune, grassie a Dio, ghe n'è 'n mès persune bune, chi gh'à òia de fà 'ndà inà, e che, ma gh'è anca chèi che, sa, chi fa pusture e i vègn a ros. E alura bisògna scultà anca, pròpia che a olte, come che sa dis, sa resta con un pó de schife de la politica, perché s'ascolta tanta roba che a volte fa schife del bu. Ma ma tóca scultà, per saì en del dé a chi vutàga, perché a olte tante en del parlà e de quèl che t'acompagna, te tóca acompagnà un pó, perché alura ta ga riéta a dedusì mèi, né, de catà fò quèl che l'è mèi. E alura, perché dopo quanto i è là, i comanda lur, i fa quèl che l'è mèi per lur, e anche se da nóter dopo quando è bisògn, i è lur che comanda. E alura anche i veriador, de catài fò persone che dopo lur i fa le leggi, i cambia come i völ, i fiscaliza come i völ, a olte. E alura de catà fò i persone che laura per fà 'ndà inà 'l municipio, chi laura per töcc. Al dé che ga passat al dé de la elessiù, quel che guadagna ga toca smentegas de dì che l'è m'ha mia votat o che l'al m'ha mia votat. E chi aghe dét persone che laura per töcc, per fà andà inacc, che alura, in del tép de adès, gh'è persone isseta che forse i pensa sul per el poder o per ciapà quel salario, perché i ciapa anca bé, perché ste agn gh'era persone che laurà per nigot, i fa andà inacc. Sa sa che nella nostra cidade che gh'è persone chi fa el papel quase de veriador, amò sensa ciapà nigot. Alura me pense che i è persone isseta che ma tuca ardaga e vutaga, persone che pensa grand, chi pensa mia sul per andà dét e iga quela onra de, perché me so stat prefeito o veriador, grande roba. Te se stat, perché te gh'è ciapat, anca alura i völ dì dele olte in di so propagande: Ah, perché quel laur là so stat me che l'ho fat, perché questo che so stat me. Ciò, ma te se là, te vurìa fà cosè? Te tuca, al minimo che te gh'era de fà, de fà quel che gh'era de fà, né, che bon che te gh'hai quelle idee, perché el to salario son noter che el pagon coi imposto, e alura te vurìa andà là e fà nigot. E alura l'è töta una briga per dì che i völ ès töt el pupà de s-cène, per dì che gh'ho fat me. Alura me dighe che l'era el minimo che el gh'era de fà, perché se te se 'ndàt a candidatàs, sa sa che l'è mia facil anca, perché bisogna chi sa es persone anca studiade, chi ga una testa bona e bone intensiù. Ma bisogna isé dì chi ciapa anca un gran bé, i va mia là a laurà per nigot. Alura me dighe che l'è el minimo chi ga de fà, de fà andà inacc e fà sö, e fà obre, e dì, no, l'è bon chi i a faghe, ma ma par che gh'è persone lé chi dis chi è stacc töt lur a fale. E alura, perché me, perché me, perché quel là, ma l'è el minimo che te gh'era de fà, mo che te ghe fà, né, ma se tante obre, ghe sé chi dis chi i a fate, ma i a mia fate, alura come go dì prima, i parla, i posture, i vegna rosa, alura bisogna che s'accompagna, che sa observa, che sa sa per dét, perché dopo quelle persone lé i ma representa. E alura domandà anca che Spirito Sant, che, né, che cada un co le so intensiù, la so fede, la so crenza, ma dì isseta che i vote co una consienza bona de catà fò al mei. Mia perché el ma promete chesto, che l'è per me, mia pensà sul per quel che ma beneficia per me, ma che el beneficia an gran, che el beneficia della salute, della educazione, delle strade, e de töt quel che la maioria delle persone i ga de bisogno. E alura che aghe sö persone che dopo del dé della elessiù el pense mia, come go dì prima, sul per chei che m'ha votat, che el pense per töcc. E alura l'era chesto che me vurìa parlà ancö. Va ringrasie amò una olta perché mi scoltat, e fin alla prossima, se Dio el völ.